ད་ཡི་ནི་སྤི་ཏི་ཕྱོགས་ཀ་དེ་ནས་ལང་ཟ། གོ་མིག་དེ་ནས་ཅི་ལོ་གར་ཡང་ཅིག་ཟེར་རག་པ། ད་འཛམ་གླིང་ནང་ནས་དེ་ནས་ཌག་གར་ཡོང་ཅི་མ་ནང་ད་པོ་སི་ཊི་ཨོ་ཕི་སི་མཐོ་ཤོས་ ཡོད་ས་ད་དེ་ལང་ཟ། གོ་མིག་ད་ཅིག་ཡང་ས་ཆ་ཅིག་ལོ་དེ་གསུམ་འདུག་ད་ཡི་གོ་མིག་ཟེར་ས་ཡུལ་ལ་དེ་ནས་སྟེང་རྒྱུད་དགོན་པ་ཟེར་ཏེ་ས་སྐྱ་དགོན་པ་ཞིག་བཞུགས་འདུག་འགྲིག་སམ་རྙིང་པ་བཞུགས་སེན་ཅི་འདུག་དེ་ནས་ཡི་ག་དེ་ཅི་དང་ང་ལ་ན་དེ་རྙིང་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག་བཞུགས་ད་དང་དེ་རེད། དེ་བོ་ཞེས་ཁྱེར་དེ་མེད་ཅི་འདུག་ཡིན་ནའང་ས་ཆ་མ་སྐྱིད་པོ་འདུག་ད་ཡི་ལང་ཟ་ཟེར་ས་འོ་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ཅི་དེ་གོ་མིག་ད་ཡི་ལང་ཟ། ཡི་ག་དེ་ནས་འོ་ཁ་ཐོག་དེ་དགོན་པ་རྙིང་པ་བཞུགས་དེ་ན་དེ་ནས་ཅི་དང་སྐུ་རྙིང་པ་རིགས་མཇལ་རྒྱུ་འདུག་ད་ཡི་སྟོན་པའི་སྐུ་ད་དེ་ད་སོ་མ་ཞིག་བཞུགས་འདུག་ཡ་ལེ། འོ་དགོན་པ་དེ་རྙིང་རྒྱལ་ཟེར་མ་དེ་ཁ་ཐོག་དག་ས་ང་ལ་དན་ཀ་ནས། འོ་དེ་ན་དེ་ནས་དེ་རྙིང་རིགས་བཞུགས་འདུག་ད་ཡི་ནི་དེ་ནས་སྤི་ཏི་ལེ་ལུང་ཟེར་ས་བཞུགས་སེ་ནོག་དེ་ནས་ཡི་ག་ད་སྤྱིར་བཏང་ནི་སྦྱིན་བདག་དགེ་ལུགས་པའི་སྦྱིན་བདག་ཡིན་ནོག་པ། ཡིན་ན་ཡང་ཕྱག་ཆེན་ནས་ ཆོས་དྲུག་གི་ཉམས་ལེན་མཛད་མཁན་མང་ཆེ་བཞུགས་འདུག་དེ་ནས་ཡི་ག་སྤྱིར་བཏང་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོས་བཞེངས་མཁན་དེ་ནས་གསེར་ཁང་ལ་ཅི་ལ་དེ་ཚོ་ཞིག་མ་སྐུ་འདྲ་ང་ཅན་བཞུགས་འདུག་དེ་ཉེ་ཆར་སྤི་ཏི་ཕྱོགས་ལ་སྐྱོད་ན་ཡི་ལེ་ལུང་ཟེར་ས་ག་ནས་མེད་སྐྱོད་དགོས་ས། ད་ཁོང་ནས་ དེ་སྐུ་འདྲ་བོ་བི་ཌིའོ་དང་ནག་ཤ་ནི་རྒྱབ་ཅེས་མ་སོང་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཉེ་ཆར་ག་ནས་མེད་སྐྱོད། ད་ཡི་ནི་བྲང་དཀར་ཟེར་ས། བྲང་དཀར་དགོན་པ་ཟེར་ས་དེ་ལེ་ལུང་ནས་རྩ་ཡིག་ཅིག་སོང་དེ་དེ་ཁ་བཞུགས་འདུག་དེ་ནས་ཡི་ནི་ཁུ་ནུ་ད་ཤ་སོག་ཟེར་ས། ཤ་སོག་ཟེར་ས་དེ་ལུང་པ་ཡིན་ནོག་དེ་ནས། ཡི་ག་ནས་དེ་རྒྱལ་བ་རྒོད་ཚང་པའི་ཕུག་པ་བཞུགས་སུ་འདུག་དེ་མ་ཡིན་པ་ཡང་ཕུག་པ་ལེགས་མོ་རེ་བཞུགས་འདུག་དེ་ནས་རྒྱལ་བ་རྒོད་ཚང་པའི་སྐུ་རྗེས་ཡིན་ནག་ཟེར་བཞུགས་འདུག་ད་ཡི་ནི་རྒྱལ་བ་རྒོད་ཚང་པ་ཁོང་ཡི་ཞབས་རྗེས་ཡིན་ནག་བཞུགས་ཡ་ལེ། དེ་ནས་གོ་མ་ཁོང་ཡི་ག་བཞུགས་ཀྱག་ཡི་ག་ཐུག་མ་ཐད་ཀྱག་དེ་ནས་ཡི་ག་ཐུག་མ་ཐད་ད་དེ་ནས་ཡང་ཁ་ཐོག་བཞེས་བཞུགས་ཀྱག་དེ་གང་ཐུག་མ་ཐད་ད་དེ་ནས་ཡང་དེ་སང་ཁ་ཐོག་བཞེས་བཞུགས་པ། དེ་ནས་དེ་ག་ཐུག་ཐད་དེ་དེ་ག་སྒོམ་ཉམས་ལེན་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་བཞུགས་ཡ་ལེ། ད་ཡི་ཡུལ་རྣམ་པ་འོ་ཟུག་ཞིག་འདུག་ཁྲེ་ཁྲེ་ལ་འདུག་ད་ཚང་མ། དེ་ནས་ཀུ་ཤུ་ནི་མ་ཆེན་མོ། དེ་ནས་དམར་པོ། མདོག་ལེགས་མོ། ད་ཡི་ནི་ཡང་རྒྱལ་བ་རྒོད་ཚང་པའི་སྒྲུབ་ཆུ་ཡིན་ནོག་བཞུགས་ཡ་ལེ། དེ་ནས་སྤྲུ་གུ་སྐྱེས་ན་སྤྲུ་གུ།